वाह, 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 मान गए, मान गए। बहुत मजा आवै अंदर बैठ के, बहुत दिन में आवै है। रे, कितने दिन में आया, कित चला गया था तू? मैं चला गया था बॉम्बे। ओहो। सुना होगा नाम बॉम्बे का? बॉम्बे? और थाम के सोचो, गंगोली जा रहा था? बॉम्बे चला गया था। और सीधी मीटिंग में तोड़े जमा। के देख्या ओड़े? देख्या, सारा सौदा देख्या। इतनी बड़ी-बड़ी बिल्डिंगें। ओए होए। और आड़े कितने मकान हों, कै मंजिले मकान हों आड़े? कै मंजिल हों भाई? बस तीन मंजिल हों हैं यार। बैंगण है तीन मंजिल, तीन मंजिल तो खेतां में कोठड़े बना दे हैं। ओ तेरी के। 100 मंजिली बिल्डिंग। ओए होए। कम तै कम 100 मंजिली बिल्डिंग बनावे हैं। हाँ भाई, हाँ भाई, कुकर चढ़े उन पे? घणी ऊंची है भाई। बहुत ऊंची। थाम के सोचो, पांच चढ़े, गोड्डा ग्रीस नी खत्म हो जा? लिफ्ट। ओह। लिफ्ट ला दी। मैं क्यों है? बटन दाबे, शिखर लग जाएगा, दूसरा बटन दाबे, पाछा लग गया के 1 मिनट में और थामने तलै पाट दिया। हाँ भाई, ओड़े किल्ले-काल्ले भी होवे हैं? बैंगण, आड़े कितणे किल्ले लाओ तू? एक आदमी कै होंगे दो-ढाई। दो-ढाई! सुनियो रे, सुनियो रे, दो-ढाई कह है। दो-ढाई किल्लां में टमाटर लाड़ो उते। और बहुत, अमिताभ का 64 किल्ले हैं। 2 किल्ले में धोळी कोठी छाप रहा मेरा बटा। अमिताभ तो मिला कि नहीं? और अमिताभ तो मेरा कच्छा का यार है। कच्छा का क्यूकर रे? कच्छा का तो मैं कभी सुना है कोनी। यार तो हों लंगोटी के यार। हाँ। ओड़े हों कच्छा के यार, कच्छा के। अमिताभ का मैं कच्छा पहरे सोया। नू बोल्या, मैं चल्या गया, भीड़ी पैंट पहरे था मैं, गर्मी बहुत पड़े ओड़े है। मैं बोल्या, ताऊ, भीड़ी पैंट घणी है, कच्छा दे, पजामा ले आया। ओहो। मैं बोला, काका, ये तो पजामा है। मन्ने तो कच्छा मांग्या था, पजामा क्यों ले आया? बोला, अरे भाई, अरे पजामा तेरा, मेरा तो कच्छा है। तू धर्मेंद्र ने जाणे के नहीं जाणता, पहले तू नू बता। धर्मेंद्र गेल्यां हुक्के पी रहा के 20-20 दिन में। ओहो। अरे वो छोरा उसका छोटा बॉबी, बता नाम भी छोरी ना दे रखे, वो बॉबी। लंबे-लंबे बाल रखे है। हाँ, बड़े-बड़े बाल, लंबे-लंबे। कान पकड़ा राखे उसके। अच्छा, धर्मेंद्र ने? हाँ। वो मुर्गा बनाया करे। मैं बोल्या, ताऊ, कान क्यों पकड़ा दिए इसके? हैं? मैं बोला, अरे पिल्लू खड़े का ला तुम। अच्छा। तमाखू लेने। हैं? खराब तमाखू ले आया। अच्छा। और खराब तमाखू। मैं बोल्या, बड़ा छोटा रास। सन्नी। हाँ। सन्नी एक नंबर का बालक है वो तो भाई। अच्छा। का बढ़िया छोरा तो भाई, 5 किलो दूध पी जा है। बाल्टी भर का पींदा होगा। 5 किलो दूध। पहले धार लेगा म्हैंस की, फेर धार काढ़ेगा। मैं बोल्या, इसने भेजना, मखा इसने, सनी देओल ने। बोल्या, के के करे बेचारा यो? तड़के 4 बजे उठ के खेतां में भी जाऊ। मैं शनियार ही करूँ। धार वो क्यों करे? इस कबीर से एक छोटा काम कहा था, तमाखू ल्याण का, वो नी बन्या। एक काम और तो सीख गया, जमा इज्जत की इसी-तिसी कर दी। मैं बोला, के कर दिया ताऊ? बीड़ी और पीने लग गया। हाँ, और। तेरी के। रुक जा मिनट। यो बिंडा सा के ले रहा है? बिंडा सा के भाई? अरे यो नासां में चाक सा के दे रहा है? चाक कोन्या यो, ये अमीर लोग चोचले हैं। अरे यू के होया भाई? किसका फोन आ गया? किसका है रे? किसका है रे? बता तो दे पहला। अक्षय कुमार का। ओ तेरी के। के, 50 मिस कॉल आ रही है। बात कर। हेलो, रे सुनाइए अक्षय, के हाल है तेरे? अरे, वो बुशर्ट दे, तू ना देगा रे? वो ब्याह में तू मांगी पहर गया था। ओ 150 रुपये दे दे मेरे यार, वो दे दे मेरे यार। जिब तने पाँच माणस सामने तेरी बेइज्जती हो, फिर तो समझ आ जागा। वो 150 रुपये लेगा तो दे नहीं का, तो दे मेरे पीसे। व्यवहार है माणस का। इब 150 देगा के 200 लेगा, इब ले लिए मेरे पै धक्का। पहले तो मेरे 150 रुपये दे। अर वा बुशर्ट पहुँचा। हाँ, हाँ, कदे तेरे सुसराड़ जिम्मणा होगा, फिर बेइज्जती करूं। हैं? काट दे फोन। अक्षय कुमार तो रुपये मार रहा है, 150 रुपये। हैं? बता के करा? बुशर्ट पहर दिन रिया, ब्याह मांगी पहर गया था, सुसराड़ में। और वा धर्मेंद्र बहू। हेमा मालिनी। हेमा मालिनी बहुत बढ़िया लुगाई भाई, एक नंबर लुगाई। जमा चाला। बहुत सेवादार लुगाई है। 40-40 बिहारियों की रोटी पो है। 64 किल्ले धर्मेंद्र के। कितने बिहारी काम करते होंगे? आधा कट्टा चून का उसने है। अरे भाई मनीष, यू गल में के पा रह्या तू? यू तो माला है। या दी थी। इतनी मोटी? सोने की है। ओह। अरे किसने दी थी यार? किसने दई? बप्पी लहरी ने। बप्पी लहरी? हाँ। वो मोटा सा भारया सा। ओ मोटा मुंह सा। आदमी दी। ऊपर में माला गेरे रख्या करै। बाजा बजाण लाग्या। गलत बजा दे, टोक दिया। ओ तेरी के। पाणी वाली रागनी बजाण लाग्या। पाणी वाली? गलत बाजी। अच्छा। गुद्दी पकड़ी लोड़े। मैं बोला, "के बैंगन बजाइया?" फेर बजाई मने। हैं। काढ के माला गल में घाल दी। गुरु मान लिया? गुरु कौन माने? गुरु तो बड्डा है। नू के बस राजी हो गया, मतलब गल में घाल दी। बस माला ही माला दी तेरे ते? माला दी तो बप्पी थी। जब अमिताभ कू दोहती हुई, जो बड्डा प्रोग्राम करा रखा था, ओड़े बुला लिया वो के है? हैं। ओ गाना नहीं उसका, पाणी पाणी लासी लासी के है? ब्लू है पानी पानी सा। हाँ, वो बुला लिया ओड़े, नू कूदै है। मैं बोला, "कोई बढ़िया ज्ञान की बात बता।" बड़े लोग बैठे, गाम का सरपंच बैठा, तो गाम का सरपंच बुला रखा अमिताभ ने। मैं, तू के कह रहा पाणी पाणी लासी लासी दूध दूध है, तो ज्ञान की बात सुना, लखमी की, मांगे की रागनी सुना को। और के बैंगनिया था। एक गाना सुनाओ सुनाओ, ओ ट्रैक्टर घूमै, ट्रैक्टर बैठे चलै। ओ था तो यही है, हिप हॉप, हिप हॉप है। इसी को कहते हैं हिप हॉप, हिप हॉप। हाँ, ये बैंगणा पॉप सो के है? हाँ, के बात है? के बात थी मगा? किमे चीज नहीं, किमे बात नहीं, किमे भारतीय संस्कृति नहीं, बढ़िया को ज्ञान की बढ़िया बात सुना। हाँ? जूत बरसे, तला तार दे, मैं चढ़ा दिया। मैंने पांच रागनी ठोकी, गम्मा गम, गम्मा गम, गम्मा गम। एक ट्राली रुपया की आ गई। ओहो, और तने के गाया भाई इसा? रागनी गाई। कौन सी? कौन सी? पाणी वाली रागनी गाई। गाई तने? सुपने में सुसराड़ गया बांध के साफा खाकी। बांध के साफा खाकी। अर सीओ साहब मने छुट्टी दे दे, कोना तन में बाकी। वो सुनाई, रंग भर दिया। हाँ, आओ याद लुगाई। जो है ना शाहरुख खान है, इतना बड्डा मकान है, बैठक न उसकी। शाहरुख खान बैठक 15 पलंग है, 15 पलंग बिछा रखे, जिन्हें जबरदस्त है बैठण के। सात सात आठ आठ होक्के। ओ किधर हो रहा है? बहुत दूर माणस तो हम पाणी पर जोहड़ के ऊपर बना राख्या। तुम्हारा सीढ़ी बार लाग्या। के बना रहा एक्सीडेंट बस स्टैंड के? अरे बैंड स्टैंड पे बना रहा। ओड़े ही सलमान खान का है। हाँ, बैंड स्टैंड है। एक और आई छोरी। सन्नी लियोन। वा तो जमा खत्म है। उसका तो जमा ए कोना पसंद ही नहीं उसकी। न्यू और बता, नंगी हांडै गालां में को। छी, बहुत गंदी। या सनी देओल की बेबे सै के सौदा है? हाँ, सनी देओल की बेबे। एक अपना हरियाणा का वो नाई जा रहा, नाई नोई फिल्म फोटो के, न्यू के डायरेक्टर सै बहुत बड़ा, के सौदा है वो। नाई, वो सुभाष नाई। सुभाष नाई कोना गोड़ तू, वो सुभाष घई है। प्रीति जिंटा ब्याह करणे के मर गई। ओहो। प्रीति जिंटा। तने मौका खो दिया काका। ने क्या, सुन ले बात, के मौका खो दिया। सुनिए बात। अंग्रेज ले आऊंगा, अंग्रेज, अमेरिका ते। बॉम्बे की लेगा की, बात सुन ले। बता। बात तो जायज है। तू ब्याह करूंगी, रिश्ता लेके आएगी, पांच माणसा लेके। मैं तो मरूंगी नहीं। कान पकड़ा है। और पूरे नू बोली मरूंगी नहीं, ब्याह करे। पूरे छत्तर करे थी। मैं बोला, "जा सल्फास खा ले।" ब्याह मैं भी नी करता। यार, कोए ओड़ मुंह बुड्ढी हो रही, खड्डे हो रहे मुंह, बोलती है नहीं, बता। देख भाई, फोन बाजण लग रहे हैं। यो रहा उनका, बालाजी वाला का। बालाजी फिल्म प्रोडक्शन के हो? यार के हैं, बालाजी ने मान्या रही है। हाँ, हाँ, हाँ। हाँ काकी, एकता कपूर है। अच्छा काकी, तड़के परसों आऊंगा काकी।